ہاں، چاں گھڑا شدہ ہے۔ یار کی تئی پاٹ یارے۔ یاری تو پورے گیتا ہوں۔ لنگا پھنڈا گانا شروع۔ یار نہیں۔ ہاں، ہاں۔ الحمدللہ، مشتنو ہے، ما کو لیلا نا، نا، نا۔ انا، انا، ایشی یار جوائن ٹائم بیا۔ سانا کھتا گنا پھٹائیں تو جوانا اولو کرو۔ جوان۔ بس ادھر سے شوق آگو۔ بلا؟ ٹکرو ہے، ٹکرو۔ میں گھر جا تو کھلاما۔ ہما دکھاتے حاجی پسند ہو۔ ہما میں کہتا بچا۔ ہاں، پسند ہمائی۔ ہاں، ہاں۔ چاچی گیا۔ ہمائی قبول کھائیں۔ ہمائی پسند ہو۔ ہاں۔ دنیا کے سبھی میں کسائیں دے دوں گو آفتا۔ ہما تئی کہتے گر تو ہمائی مہرلا۔ میں والو بھانی جی کے خیال داتی۔ ہما تو شیران۔ حاجی زنگی بچارا۔ اے سنیار گھر نہ۔ ہاں۔ ہاں، اے بھی۔ بھائی گھر جا سن میں۔ اے بھائی بھانے جائے تھے۔ بھائی بھانے جائے چھٹی۔ پوچھا ہے۔ اب آئی دو تو بھانے جائے نا ماما۔ ہاں۔ گند نہیں، آج تو زماندار آج کھے کا۔ زماندار خدا لکھانا۔ وکیل نے راجا ہاں۔ کتاب دائیں۔ یکے ایسی۔ ہاں، راجا رو قصہ بدائیں۔ یکے آہاں ما، یکے میں گوار نہیں۔ حاجی لگنا۔ اندا، اندا۔ مان پاڻ به گند، منهنجا به گند، گندن کي ڇڏي۔ خدا۔ آدن حاضری یا شزگا با۔ کھے چیا دھکنا۔ یا دھکے شزگا۔ سامي کي صاحب. ها. غلامي. مون کي تڪ، چاچا. مان چيو جي صاحب. تنهنجو FIR ۾ نالو فقير لکيل آهي، تون ڇو ڪندو آهين، ڌاڳا ڌاڳا ڏيندو آهين ڇا؟ مان چيو نه صاحب. پوءِ مان چيو سائين، مان ٻروچڪي زبان ۾ شاعر آهيان. ها. شاعر ٺاهيندو آهيان، پوءِ مون کي ماڻهو فقير. ڇا جا شاعر ٺاهيندو آهين؟ مان چيو سائين، الله جو صفت، نبي جو صفت، علي جا شاعر، ماڻهن کي هدايت، ڪاٿي ڀوڳ چرچي جا به هڻندو آهيان. علي جا شاعر ٿي؟ مان چيو ها سائين. ڪهڙو؟ مان چيو سائين، هڪ ڪوٽ خيبر مرحب سان وڙهيو. پوءِ ڪير ڏاڍو ٿيو؟ عمر ۾ امتحان ڪري. ها. مان چيو سائين، علي کان ڪير ڏاڍو ٿيندو؟ اهو شير خدا. ٻيو؟ مان چيو سائين، جا احد لڙائي يا بدر جي لڙائي، 12 ورهين جي عمر ۾ امر سان وڙهيو. مذهب ڇا رکندو آهين؟ اللہ قدرت بھی حاجی، وہ ہمیں کلارک کھارا نہ با۔ ہاں۔ جج ہمایا صحیح گھنٹگا، اے صحیح بھی زبار۔ لیڈر تاریخ۔ شروع آسمان لوگا۔ ہاں۔ پٹیل خط کے لڑے۔ ہاں۔ ضرور ہے، پٹیل کے لڑے۔ خبر صداقت ہے کہ شیعہ مذہب نے۔ ہاں۔ ضرور۔ ہاں۔ پلا یار، صحیح کم کیا۔ هڪي ويٺي ڏجي ٻڪري، بيٺي ڏجي اٺ، جيڪو ڪڍي واهه تنهن کي ڏجي پٽ. حاجی مند ایشی رند بھی۔ ہاں۔ بابا، حاجی وقار۔ حاضری بھی شزگا حاضری کیا؟ تڪ چاچا آيو آهي. مان چيو صاحب، سائين جن جو ڪورٽ جو حاضري، مان ڪيئن نه ايندس؟ پورو ٿيو؟ مان چيو ها صاحب. پورو؟ ها، پورو ٿيو. چيو ڇو صاحب؟ مان حاضري تي آيس، مان چيو صحيح. ها. چئي نه، ان ڏينهن مان توکان مذهب پڇا ڪيو، تو مون کي نه ڏسيو. مان چيو صاحب، تو پڇا ڪئي، مان، تون پنهنجي آفيس، اعليٰ آفيسر، تون پنهنجي ڪم ۾، ڪورٽ جي ڪم ۾، مون کي ليڊر تاريخ ڏيندو آهي، پوءِ منهنجو بيهڻ ڪم نه آهي. اڇي ڏاڙهي، مون کي پوليس، ڪجهه طاقت پوليس. مان چيو صحيح ويس. هاڻي چوي توکي ٻڌايان. ها. مان چيو سائين، هڪ عرض آهي. چيو، مان چيو هي ڪلارڪ وڪيل صاحب جو آواز بند ڪر، توکي وڻي ته واهه، نه وڻي ته پوءِ چئو مان بس ڪر. ہاں بابا، تی معاف کر۔ تو غیر فقیری شیرندا۔ ہاں۔ مچو صاحب، میڈا مذہب شیعہ ہے، پاک مذہب ایہا ہے، یا مذہب دین کا ڈیا ہے، یا پاک پیالہ پیا ہے، حبدار علی دا تھیا ہے۔ صاحب، میں یاد علی کو کیا ہے، میں کو حیدر ہتھڑا دیا ہے، جئیں خیبر لوٹ لیا ہے۔ رنگی رنگ بناتا ہے، ذات سید کا آتا ہے، میں سید ذات سناتا ہے، میں عشق علی دا چاتا ہے۔ جڑی حیدر شیر سماتا ہے، میرے 12 عمر آتا ہے، جئیں سر امر دا کھاتا ہے۔ میں کو یاد علی دی راتا ہے، علی سخی لکھ داتا ہے، جئیں رنگ رحیم کلاتا ہے، میں فیض علی کرے پاتا ہے۔ نیک حاجی تکانی چھما میں کدا ہر۔ ہاں، ہاں۔ میں فیض علی کرے پاتا ہے۔ صاحب، آکھ رحیم مست ملنگ، نہ چھکیساں چرس نہ پیساں بھنگ، مرشد میڈا علی اڑبنگ۔ ہکل ساں جئیں ڈاٹھا ڈرنگ، جئیں نال کفاراں کیتا جنگ، مار کفاراں کیتس تنگ۔ علی لاتا دین کو رنگ، مسلمان کفار دا کیتس دنگ۔ صاحب، خیبر وچ تھیا ہا جنگ دا سایا، مرداں آ میدان ملہایا۔ صحابی سب اتھاں ہا خیبر وچ، کہیں پیر نہ پایا، نبی پکاریا حیدر آیا۔ دلدل کو علی عرش اڈایا، پیغمبر کو سلیمان سنایا، سئیں مبارک تئی کو حیدر آیا۔ سلیمان جنت دا ٹکٹ چایا، شیر علی ابو طالب جایا، کہ حیدر اتوں رب دا رایا، اللہ علی کو شیر بنایا۔ صاحب، ہک دم حیدر دیر نہ لایا، کوٹ خیبر کو علی اٹھایا۔ خیبر وچ علی مچ مچایا، مرحب دا سر وڈھ وکھایا، ہکل نال کفار کمبایا۔ کافر چھوڑ کفر کو کلمہ چایا، علی کو کلمہ پڑھایا، علی نبی دا دین ودھایا۔ صاحب پتہ سدھ ہے یہ حسین، صاحب پتہ ہے علی کتھاں جایا۔ اماں کعبے دا طواف کیا ہا، اماں کوں خیال چایا، اماں کھڑ تے دعائیں منگایا۔ کعبے دا در رب کھولایا، علی کعبے منجھ جایا، حور پریاں سہرے گایا۔ خود جبرائیل نفیل وجایا، عرش فرش کو خوشی چایا۔ 14 طبقہ ہی سنایا، حیدر آیا، حیدر آیا، حیدر آیا۔ شیر خدا دا علی جایا، علی دا منکر چھائی پایا، جئیں آپ دم حکم چھوڑی لایا۔ حاجی اللہ قسم، گھک دا رو کھڑو بیتا، تئی بیشک تو حیدری۔ تمہیں بیانانی روش بیزا ہوتا دو وکیل سا۔ ہاں۔ پھر انتلا امان۔